Wangpeng haja i taphei mvok me direct taphei mvtat tiapu ngaolan üwangpa me, Kerala me, Chief Minister ülangpa, Pinarayi Vijayan she minpu, hatüo Chief Minister ülangpa nok te ED lan-e, hüke, chik ke leilak jingne she, peiwante, imante tüo money laundering shepu case, lepu ja me, tüo teman-e mongtong na ngin hüke, sokali te tax she phapu ngin ngang hüke, loyange ngohnang pei she ED lan-e, inok te chik ne peiwante, ED sha, Enforcement Directorate ngohnang, i jing full form-a, tao yeshingpulan, üno, tao shingyang ngohlak jingne she, general knowledge jingne tao inang, ED sha, Enforcement Directorate ngohnang. Tüo khunge, hükepu, ku leipu ngin ja tüo kihpu, chik-e hüke, raid maripu shinang. Tüo ke kempu-a iman khong kemnang. Tüo jingne she, Kerala pu Chief Minister ülangpa nok, i ha phei le yangkheipu, sheyange Chief Minister pa, iman me hüke, ngin hüke, loyange ngohnang pei she, sokali te tax she phape hüke, lo lam me jonpu. Tüo ngin te chik ne peiwante, public lan ma ngaiyange, tüo ED lan jing kali-o, ita shepe pai mengyangki sheyangki, sheyange jam no. Police hei no public lan yonge, yaknge teiponge, ED lan yelak jingne she. Police lan-o yonge ngange, iman-o meiyangki sheyangki. Police star nyi pheipu police she ja, yakpu yong meng koyangki. I iyan phan phapu, hüke-a, ED lan yelak jingne ke phan phapu ngeyange tenyih India kahtalan mapu-a ite, menyong phapu ngenang. Hame, India shingemanpalan-e, ngaopu-a tenyih, hüke-a democracy country ja me hüke-a, ED lan chik ne meng ne peipu te, tok-e hei ne peipu te. Hüke-a tenpu ma, taowa democracy country ja yele she. Ünyo, ngoikülak hipak mo hüke-a, ngin jao angpu, kuhpu ngin jao angpu, sokali ngin te, sokali te tax she phapu ngin ta, tao ta kuhpu ngin shilak ne ngainang. Tüo hüke-a, sokali te tax she phapu jao angpu ngin hüke-a, tok-e hei ne peiwante hüke tin kema. Ngai nyih hüm nyih-a ülaopa minister MLA lan-o, hüke-a, tüopa formula me jonne tailak yang she, tenyih India shingemanpalan mongshangpu hüke shingne tamnang. Ngaolan nyi shepupa me Bangladesh me, üwang-a India kahmük te, India kahmük te onglak jingne she iman yonge pete shing ngohyangki. Sha-a pa no BJP sokali peiyang phei me, aoshinne India kahta üting yejepulan India kahtok mepu jange teilak jingne she, iman voter list kati wangyangki. Tüome, iman-a shaji vote to yehanpu, voting right to yetüopu jingne she, vote han-o yetampu jingne she, iman shaji Bangladesh te yelak jingne she, iman yonge pete shinge, kali me-o nyoi yenangpe ke petpu ngenang. Hüme, Mamata Banerjee i jing vote tüolak jingne she, Bangladesh kahtalan aoshinne India kahmük te peiya pei, Bangladesh kahtalan aoshinne West Bengal te peiya pei, West Bengal hei Bangladesh nia, imnia UP jingshem ki-e o ngohnang. Iman pei i kengkengpu, hüme, aoshinne Bangladesh lan West Bengal te peiya pei, taowa iman-e voter ID-o lingtam ünipa jam üno, Aadhaar card-o, PAN card-o, semlam phei account-o iman mo ke. Hango objection yenangpe apple tamyangki sheyangki. Tüo jingne she, West Bengal me Muslim lan jing population mok mok she jalun ngaiyangki sheyangki. Hüme tenyih BJP sokali peiyang phei me, aoyin hüke-a, India kahta üting yejepu kahtalan ngoiya pei tüolan khongküm me voter list katiyangki sheyangki, delete ne mengyangki sheyangki, tüo jingne she tenyih iman taipu ngenang, sheyange jam no tenyih iman taine she, hüke pete shingwante, iman taine she hüke pete shingwante media lan-e, tongwante hükeyangki. E naoshe ja, wangpeng taphei me nyi ngoipu, e-a India kahtok me puyangki sheyangki, sheyange ipa tepa, wangpeng tija phei me tat ngoipu ja she, sheyange ipa 2009 me peiyangki sheyangki, hame ipa 2009 me peiwan hango objection yenang, ünu hango dictator yenangpe ke peilak jingjing ke pei ngohyangki sheyangki, hüyangpoi ipa hei inok family ngohpu phara nok malik nok-e, kahtalan lang malak yang hüma ninok-o ja shing pha she, hükepu jingne she inok-o hüke-a, Bangladesh te yelak jingne she tenyih yayonge hüke ngaipu ngenang, hüwante media lan-e tongwante, ma Aadhaar card hei PAN card te ngoiya hei ngohnang, ünepa jam no, India sokali phapu benefits tüo hangai hangai, hangi hangi tüo ngoi she tongwante, wongpu tüo ngohyangki sheyangki, sheyange jam no gas cylinder tüo ngohyangki sheyangki. Hüke-a, mapu kahtalan, hüke-a, mapu kahtalan, India kahta yejiulan pei ngohpoi teman jing share, teman jing meitam iman-o hahkama, teman to yewanglak ngohnang. Tüo jingne she, India me, India kahta khakshu ngohlak she, India sokali ipu yonge shunang she, moilan-e tailak ngohnang. Lüm shepupa me, USA me, Iran pei hokwante, internet line yonge iman wehokpu internet line-a, yengnyu me, yengnyu me tüo yengmong me kennang shenang. Tüo iman-e, Iranlan-e phanwünpu jingne she Iran kahtok me internet je tüo. Hüyangpoi America me ngohpu kahtoknyu me sahakpupa kahta men Elon Musk shenang. Tüo kahta-e Starlink she ngohnang. Internet cable yenang yahpoi tüo Starlink kaiye, i internet pha ongnang. Tüo ünu America sipahilan te internet hangne wongpong ne meng shi shi me tüo GPS shepu, tüo guided missile shepu hei tüo in-a, tüo location te leiyange hei papak, tüo location te internet kai hei leilak. Tüo jingne she Elon Musk shao tepu, shao te yu ngohpu phei, üphong nga nyeiye, hüke-a pheiwanpu jingne she, America sipahilan-e Elon Musk-lan yonge ngao me moppe tongyangki she ipu hüke shingne tamnang. Ngaolan peli shepupa me, Lotha Student Union lan-e, aoshinne sokali office ngoiya pei tüome toimei lingya, ünu toimei yelingpu ma ngohpu jingne she, tüo office te panglange yetai, office me panglange yengohpu jingne she, toi yelingpu jingne she, Lotha Student Union lan tüote mong mengpu, mong te yemeipu inang hüyange jam no. Hüke-e continue ne win kema, yelakpe hüke win kema. Iman-e action yahlak sheyange service to katilak she, Lotha Student Union lan-e ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me kangleipa she minpu KCP commander shenang, i tenyih Delhi te ta-e, meiyange hipak-o man ngoipe ninge, Delhi me ngohpu sipahilan-e, ninge phoyangki sheyangki, sheyange ite investigate ne menglak jingne, kümnok me phoyange, angyange ngohnang she ipu hüke shingne tamnang. Tüome mapu kahtalan-e langmanpu-a, ülao mapu iman phaolan branch phei meeting yahne tapu ja she, ünepa jam aweya, iman jing network tüo iman jing hüke-e iman khong khong ngohpu tüolan hüke-e jalon ne ngailak jingne taopu ja she, mapulan-e üte shem me teipu hüke-e shingne tamnang. Wok shepupa me Zunheboto mo African Swine Fever ak takpu tüo ngaipu jingne she, Zunheboto-o DC ipu-a, Zunheboto me ak yao yeyaolak sheyange ak mei-o yeyaolak jingne she, Zunheboto DC ngaokeng leyangki shepu tüo shingne tamnang. Wok shepupa me Manipur me yonge extortion, kange ngin shaipu, tüo yonge loipu jingne she, iman-e chike kemwante kahta nyi phoyangki sheyangki. Tüo kahta nyi phopu me sheja me lahso pistol shenang tüo ja, tüophei jam no, yanyeng toi lüm tüoyangki sheyangki. Sheyange iman ongpu kali me jam Yu ma hanyang ngohyangki sheyangki hüyange jok kümokpu toilam hüke-a local jing-o üne pa jam meno company kai lingpu tüo ma hüke-a tükyangki sheyangki phopu kahta me, phopu kahta wangpeng-a sheja te tijapan phei wok, sheja te tijapan phei ja ngoipu kahta nyi hüke-a tenyih security force lan-e hüke phoyangki she ipu hüke shingne tamnang. Ngaolan tat shepupa me, US-e Iran te attack ne mengpu jingne she Iran-o direct Iranlan me USA, America kahtok te ngoi she kap telak missile-a iman-e manlüm. Tüokema i, hüyangpoi US jing sipahilan Kuwait me, yejing ma Saudi Arab me, iman relation teimeipu, sempa mongjam ne mengpu countrylan me, USA lan jing sipahi ma tamyang ngohnang. Hangnei shi ma, tenyih ki hokne pei ma, America pu hokne pei kema yonge, wangpu lin me, min nga yeyang yeyang hajang hajang pulak ne ngaipu jingne she iman yong tik taripu jingne she, tüo me hok kema tüopu sipahi ningne ngailak phao me she, America lan-e, US, Kuwait mo, üne pa jam meno, Saudi Arab mo, mapu iphei relation meipu countrylan me angyang ngohnang, Iran phei opu nyoi me. Tüolan USA attack ne mengpu jingne she, Kuwait me ngohpu USA sipahi camp, tüoto America, Iranlan-e kappe hüke-a phüppe mengyangki sheyangki, sheyange USA jing drone tao hüke-a phüp mengyangki sheyangki. Hüme jam meno Iranlan-e missile, Kuwait shepu country te kap wante, Kuwait me, Kuwait sokali jing tüo anti missile, tüo missile kappe te missile mu wang me mu phüp menglak yoi country te yengoipa. Tüo kappe successfully she iman-e hüke nang yong meiye, iman country te ngoi ne tampa, wang me mu hüke-a, missile te missile kappe hüke-a yei tayangki she ipu hüke shingne tamnang, tiapu ngao hülan.